बेंदरा हो वा रे, पउर ले तुमन पहिदे हो रे, तुहला रे, एसो कांटा ल बांधूं, पेड़ में कांटा ल बांधूं, ओ टूरी दाई ल कहात हो, कांटा डोहारे लागो, कांटा डोहारे लागो, मानबे नी करत हे, मैं हलाकान हों ओकर मारे, हैं? ये पेड़ में, वहू में, यहू में, सफा म, यहू मन में बांधूंगा। हाँ, तो एसो आ रे बेंदरा हो, मैं खुद राखूं एसो तो। हाँ। चल रे भैया, घर डा पहुंचे कि नहीं, लइका ल देखन दे। हाँ? गंगा अभी आहूं के रिहिस, अतिक जान ले नी आत बिलैया, 12 बजे बता रिहिस। आजा गंगा, मैं तोल देखे बिना नहीं रह सकूं गंगा। गंगा, ए गंगा। गंगा, मोल छोड़ के कहाँ चल देस गंगा? ऐसन मत लुका पगली, आ जा ना गंगा, ए गंगा। गंगा, ते काबर अब्बड़ भागथस गंगा? मोल छोड़ के मत भागे कर गंगा, मैं तोर बिना नहीं रह सकूं गंगा, मैं नहीं रह सकूं गंगा। हरामखोर नालायक, बाजी पटकल फुदक दे बेटा। मैं बने ददा मड़ैया कहीं का परे मल करा सपड़ म पर गए हूँ। बाबा। ये दाढ़ी में से घलो गंगा दिखथे रे। बाबा। हैं? मैं तोल गंगा हुई के एक पोटार डरे हूँ बाबा। मोर त्रिशूल याद है। टेड़का फोटका हो गए। बाबा। ओए। बाबा। ओए। मोला गंगाच गंगा दिखथे बाबा। सब डहन गंगाच गंगा दिखथे बाबा। मोला गंगा से मया हो गए बाबा। सब डहन गंगाच गंगा दिखथे रे? हाँ बाबा। ये दाढ़ी में से घलो गंगा दिखथे। सब गंगा दिखथे बाबा। मैं लस खा गया दादा। बाबा, ओए। मोल गंगा से मिला दे न बाबा। मैं तो ठेका ले हूँ। मैं कहाँ सपेड़ म पर गया, मैं मोड़ा यहाँ नहीं आया। बाबा, ओए। मैं गंगा से अब्बड़ मया करता हूँ बाबा। 12 बजे गंगा मोला आमा बगीचा में हूँ के रिहिस। हाँ। अब अतिक जान होगे, बिलैया आए नी। बाबा, ओए। मैं गंगा से नहीं मिलूँ तो मैं मर जाऊँ बाबा, मोल गंगा से मिला दे न बाबा। देख बेटा, ये मानव तन एक बार मिले हे, बार बार नी मिले रे। हाँ बाबा। है ना? तो एक काम कर बेटा, ये माया मोह ल छोड़ अऊ मोर संग चल। हाँ। डोंगरी में रबो, अतिक मोट्ठ के अंगेठा जलाबो, राम राम करत रह। तहान मोर गंगा मिल जाई बाबा? वहाँ गंगा नहीं मिले, चंगा मिली, चंगा। बाबा, ओए। मोला तो मोर गंगा चाहिए त गा। ओकर बिना जिए नी सकस रे? माँ कसम बाबा, अगर गंगा नहीं मिली नहीं, हाँ। मैं वो रुख में जाके फांसी लगा अरे नहीं दादा, नहीं दादा। पुलिस वाले मन मुहिल धर के लेगही, ते फांसी टंगा जाते। मैं अलकरहा सपेड़ म पर गया हूं दादा। बाबा। देख बेटा, ओए, साधु महात्मा झूठ नी बोले बेटा। हाँ बाबा। लेकिन तोर शादी गंगा से हो जाही, लेकिन एक शर्त है रे। बाबा, गंगा ल पाए बर बाबा, एक शर्त का 1000 शर्त होई ते मैं पूरा कर दूं बाबा। ऐसे? मोला गंगा मिलना चाहिए बाबा। ये साड़ी ला पहन बेटा। एला? पहन। तहन गंगा मिल जाई? गंगा मिल जाई। अरे साधु महात्मा झूठ नहीं बोले। हाँ बाबा। बाबा। का नाम है रे? मोर? हाँ, हाँ। मोर नाम ला पूछे बाबा? हाँ, हाँ। मोर नाम तो स्वर है बाबा, स्वर। स्वर? क्या नाम है, तोर दाई ददा मन धन्य रे, अच्छा नाम रखे है रे। मोर दाई ददा नहीं महाराज। हाँ, मैं ही हरों तोर दाई ददा। हाँ। सुन ना बाबा। हाँ, वो काकर घर के टूरी है? हैं? काकर घर के है? गंगा है? हाँ, हाँ। इंचे के मंगलू ल जानथस बाबा। हाँ, वाह, मंगलू के टूरी हरे। हाँ। अरे ओकर ददा कान ल फूंके रहे हों, ओकर दाई कान ल फूंके रहे हों, मंगलू के ल फूंके रहे हों, मंगलइन के ल फूंके रहे हों, टूरी नान टूरी तो बांच। ओकला मत फूंकबे बाबा। मैं नहीं फूंकों दादा, तू फूंक डार। ओकला मत फूंकबे बाबा। बाबा, ओए। ते कहाँ रहत रहे बाबा? मैं डोंगरी में। डोंगरी में? तो वहाँ ठंडा कम है बाबा? कहाँ के ठंडा, वहाँ तो आगी बारे रहथन। हाँ। पता तरी खुसरे रहथन। हाँ। हाँ, बने पहन बेटा, बढ़िया पहन। हाँ। और तरी के छाया बाबा। काहे? तरी के छाया नहीं दिखना चाहिए ना? हाँ, हाँ। हाँ। नाव घाव कुचिया। हैं? नाव घाव कुचिया। ए, नौ घाव नहीं पूरत हे बाबा। हैं? नौ घाव। साते घाव डोल थपल। हाँ। बाबा, ओए। अब मोर गंगा मिली नहीं अरे गा। साधु महात्मा झूठ नी बोले रे। बाबा, ओए। पेट वाला कहाँ चल दे बाबा? हाँ? पेट वाला। कौन जनी पेट भरा थे बउआ? एक बात का है, ब्लाउज से चल सकथे, काबर वो ऊंचली छोट रहते ब्लाउज से। हाँ बाबा। चल मुड़ी ढांक। हाँ, तब मोला तो दंदियाही त गा। मोला तो गरम ही त गा। हाँ। ढांके लगी। हाँ, ढांक बेटा। और गंगा मिली नहीं गा? अरे साधु महात्मा झूठ नहीं बोले बेटा। बाबा, गंगा नहीं मिली तो मैं मर जाऊँ बाबा। नहीं बेटा, मिली। अरे साधु महात्मा झूठ नहीं बोले। चला बेटा। बाबा, ओए। इही हरे बाबा, उंकरे घर इही हे। हाँ, हाँ, वहाँ कर खड़े रह रे। आय? वहाँ कर खड़े रह। वो तो मैं गंगा ल कैसे देखूं त गा? मैं बलाहूं तहन आबे। मोल पक्का बुलाबे। हाँ, बुलाऊं बेटा, हाँ, हाँ। अब यहाँ कोई बुलाबे, कोई नहीं आएगा बाबा। नहीं, आई, आई, आई। मैं बुलात हूँ बेटा, ओ कर खड़े रह। सब कोई बुलाबे हाँ, बाबा। हाँ, सब कोई बुलाऊं बेटा, हाँ, आय? हाँ, हाँ। मोला बुलाबे हो हाँ, पहले। हाँ, पहले बुलाऊं बेटा। गंगा ही हो, मोला बुलाबे। हाँ, बुलाऊं बेटा, जा ना रे। बाबा, मोला बुलाए हे का? त बुलाहूँ कहाँ? हाँ। तहूँ पदरी पाद पादत रहे। राह ले नहीं, चिल्लात नहीं हो, कहाँ कही हे? मंगलू लू, टीवी देखाथे का रे? लू। काबर कथे हस फेर? अरे, आमा ल पाकन देव रे, बेईमान हो। लू। अरे, या, गुरुदेव। ओए। अरे, आप मन आए हो? बाप रे, गुरुदेव। खुस रह बेटा, आमा पाक-पाक के झरे रे। वाह, फेर वही तो गुरुदेव, पउर साल घाटा का, फेर झरे कहात हे। बनिहार मत लागे कथों रे। अरे, नहीं गुरुदेव, बनिहार में टोरवा डारहूँ जी। कते डाला ल जी? ऊपर डाल ल। ऊपर डाल ल? तो ऊपर डाल देख रे, कोई राखे के लायक नहीं हे। आश्रम ले रे, डोंगरी ले उतर के अच्छा, डोंगरी ले। हाँ गुरुदेव, त अउ सब बने-बने? सब बने-बने, बेटा। अउ लोग लइका मन? का, साधु महात्मा के लोग लइका रथे रांधरा? अइसे घुमा के पूछथस, जान दे मोला। नहीं हे गुरुदेव? नहीं हे, बेटा। अरे। अच्छा। राह न रे। का? अभी जावत हौ का गुरुदेव? अब पानी ला तो। पानी ला, आरती-वारती सजा के ला, अब हार ला रखे रे, पउर के तेला नी लाए का? अरे कहाँ रे? ए घनसू। सब सुसु। हाँ। अरे राह ना रे, पूजा पाठ होही अभी। का हे गुरुदेव, हमर भाई हे थोड़ा ढेठरी। हाँ। तुम बोले कि अच्छा नहीं बिचारे ना मांगे आथे। का, एकर ताबीज बनवाए लगही बेटा। गुरुदेव, गोड़ ल धोऊं का? नहीं, नहीं, नहीं। गोड़ ल नहीं धो बेटा, ठंडा लागत हे रे। अइसे कर वो, अइसे कर, गुरु बाबा गोड़ ल धो। एक कनी, एक कनी, एक कनी। ओहो। हाँ, चल। ये अगरबत्ती खोंचो, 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 अगरबत्ती लो। हाँ, जल्दी कर तो वो, गुरु बाबा प्रसाद। अरे लूरे, लूरे। अरे लूरे, लूरे। अरे, अगरबत्ती लूरे, लूरे। कहाँ हे गुरुदेव? या ऊपर में खोंच दिस रे। तो पहली खोंच के रेंगत रहे ना गुरुदेव। का हे बेटा, जवान रहेंव तो मुड़ी में खोंच के रेंगों रे, अब सियान हो गेंव रे, भुरभुरी धर लिही। हाँ, ये तुलसी चौंरा म खोंचहूँ। ओ, तुलसी चौंरा म खोंच। दीया ल मड़ा, मड़ा, तरुवा म मड़ा के रेंगे गुरुदेव। अब का हे बेटा, सियान हो गेंव रे, तरुवा म नहीं मड़ा सकों, भुइयां म मड़ा वो तुलसी चौंरा करा। हाँ, हाँ। अउ नरियल ला? नरियल ला फोरे ना गुरुदेव, खखोरी में दबा के फोरे। खखोरी में दबा के फोरों बेटी, अब मोर शरीर ह सियाना हो गए, निक-निक का हे वो। बोल बकरम फोरो। नहीं फोरे गुरुदेव। नहीं बेटा, रहन दे। जय तुलसी महारानी। हाँ, हाँ। ठीक रही जी। हाँ, ठीक रही। हाँ, ये हार ना, गुरुदेव ला पहिना लान के। ये हा पउर के देवारी के हरे रे। कइसे गुरुदेव? माछी पोंक दे हे, तेला मोला पहिनात हौ। बात अइसे हे गुरुदेव, पउर के नवरात्रि बर अवइया रहेव, दसरा नवरात्रि हाँ, हाँ, हाँ। अब आबे नहीं करे। हाँ, का हे बेटा, जापान में मोर प्रवचन चलत रहिस ना। जापान में? हाँ। ता मैं देखत-देखत, अब आज आए हो तो वो हार ला निकाले हे। हाँ, हाँ, ठीक हे बेटा। हाँ, हाँ। ता साहेब बंदगी गुरुदेव। बना रहे हो मैं। अच्छा, गुरुदेव। ओए। मैं बाँचे हूँ। हाँ, तें बाँचे हस। साहेब बंदगी। महाराज आए। ए, सुन ना वो। हाँ। गुरुदेव, ओए। सब बढ़िया गुरुदेव? सब बढ़िया बेटा। ता कते डाहर जाना-आना होथे, सिरिफ हमरे घर आए हो कि हाँ, हाँ, तुंहरे घर आए हों। बात अइसन हे बेटा, हमर राजनांदगांव जिला के जितना भी साधु महात्मा हे, अच्छा, अच्छा, अच्छा। तेकर मैं अध्यक्ष हूँ। आप मन अध्यक्ष हो गुरुदेव? अध्यक्ष हूँ। हाँ, तो हमला डोंगरगढ़ बमलेश्वरी जाना हे, हाँ, हाँ। हमर बघेल जी हर रेलगाड़ी बुकिंग करे हे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। साधु महात्मा मन ला। बघेल जी मतलब? हाँ, मुख्यमंत्री जी हमर। अच्छा, भूपेश बघेल जी? हाँ, बघेल जी, हाँ। गुरुदेव। हाँ, तो रेलगाड़ी ल बुकिंग करे हे। हाँ, हाँ। तो का हे बेटा, मैं अध्यक्ष होए के नाम से, हाँ, नाता से, हाँ, मैं पटरी में बइठहूँ, बाकी मन डब्बा म बइठही। हाँ। आप का में बइठहू? पटरी में। काबर गा? मोला आगू-आगू जाना पड़ही। अच्छा, बाकी मन ह? डब्बा में आत रही पीछू-पीछू। अच्छा। तो जब मैं डोंगरगढ़ बमलेश्वरी जाहूँ ना, हाँ, हाँ, हाँ। त मैं हा जग्य म बइठहूँ। अच्छा, आप ह जग्य म बइठहू? मैं जग्य म बइठहूँ, बाकी मन कसुट्टी, घमुरी, पिरखी, फुंसी म बइठही। हाँ। त जग्य म काबर बइठहू गुरुदेव? अब्बड़ पिराथे कथे, तेला मैं संभालहूँ। जग्य? जग्य। मतलब हवन-ववन करा के सब आहू? आहूँ। अच्छा, जग्य म बइठहू? हौ। अउ बाकी मन? बाकी मन सब पीछू-पीछू आत रही। अच्छा, कसुट्टी घमुरी कथो त ये मन हाँ, हाँ, ओकर भाई बहिनी हे। अच्छा, ये जग्य के भाई बहिनी हे? हौ। हाँ, गुरुदेव, ता का हे ता बेटा? हाँ। मोर आश्रम में एक झन टूरी रहिसे। अच्छा, त कहाँ-कहाँ के महाराज मन जात हे? जामड़ी पाट वाले जात हे। अच्छा, बालक दास त्यागी महाराज? हाँ, सब जात हे बेटा। अउ ये छुरिया पाट वाले, वो मोहला वाले? हाँ, मोहला वाले घलोक जात हे। अच्छा, ये बांधा बाजार मनसा देवी वाले? हाँ, हाँ, वो जात हे बेटा, सब जात हे। सबो मन जात हे गुरुदेव? सब जात हे। अब ये पताल भैरवी वाले? वो जात हे बेटा। हाँ गुरुदेव, त सबके अध्यक्ष आपे हरो? मैं हरों बेटा, त का हे? हाँ, हाँ। एक झन आश्रम में वो लड़की रहिसे। अच्छा, हाँ, हाँ, एक बार गे ना, नान नान, ठीक ठाक रहेगा, हाँ। हाँ, तो का हे, मैं केहूँ जंगल झाड़ी में एके झन कहाँ रही? हाँ, हाँ। अब मैं ह डोंगरगढ़ बमलेश्वरी जात हूँ। हाँ, गुरुदेव। त मैं केहूँ, चलो, तुंहर करा लान दुहूँ, कहीं नहीं, गंगा सन खेलत कूदत रही। हाँ, हाँ। डोंगरगढ़ ले आहूँ, तहन मैं लेके जाहूँ। त गंगा ल कैसे जानत हो गुरुदेव आप मन? नानचुक रहिसे नहीं। अच्छा, हाँ, वो दारी यार, छठी बार हे। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, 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 हाँ। त मैं केहूँ, टूरी हे, एके झन कहाँ रही, कि तुंहरे घर लाने हों। अच्छा, अच्छा, त कहाँ हे गुरुदेव? वहाँ परछी म खड़े हे। लइका जात ला तुमन परछी म खड़ा कर देव गुरुदेव। खुशी रह बेटी, खुशी रह। एकर का नाम हे गुरुदेव? एकर नाम जमुना हे। जमुना। यहाँ हमर घर सेनहीन घलक हे। हाँ, हाँ। पीछू डाहर देख। हाँ, हाँ। एक घाव तोर सन गे रेहेंव ता ताजुक नाने छोरी रहिसे हो। बड़े जान, साल डेढ़ साल नहीं होए, नंगत डंग डंग ले बाढ़ गे, लइका अतरिच बड़ रहिसे। ए गुरुदेव। ओए। ता ये वो दारी गे रहे ना, नान ना ऐसे। हाँ, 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 नानचुक। रेमटी असन रहितिस रे। हाँ, हाँ, हाँ। त ये कैसे नंगत बाढ़ गिसे गुरुदेव? बात अइसन हे बेटा, हम साधु महात्मा मन कांदा खाथन, कांदा। हाँ, हाँ। तभी जिमी कांदा ल कच्चा कच्चा खात हन, त पोंगा कस लइका बाढ़ गे। हाँ। लइका, मतलब कांदा कस लइका ल पड़ा। लइका ल पड़ा। हाँ गुरुदेव, त आप मन जहूच गुरुदेव? हाँ, जाहूं बेटा। त आज भर रही नहीं जाव? नहीं रहूं बेटा, जाहूं। त कैसे करहूं? ऐसे करहूं। गुरुदेव हा जहूच कथे, एक कन खाना बना दे। हैं? खाना बनवात हों गुरुदेव। मैं 6 महीना हो गे बेटा, खाना नहीं खाऊं। खाना नहीं खाव? हाँ, हाँ, तपस्या चलत हे। त काला खात हो जी? मैं ह पांच प्लेट समोसा जमाथों, कस के पानी पी देथों। अउ खाना बिल्कुल नहीं चले? खाना बिल्कुल नहीं चले। त ए समोसा चल जाथे? चल जाथे, वो का हे, आलू कांदा के बने रहथे ना। अच्छा, कांदा के बने? अच्छा, हाँ, आलू कांदा हे, त कांदा कुसा ल खाथो? कांदा कुसा ल खाथों। अब भोजन नहीं चले? भोजन नहीं चले। एक कन चाय बना दों। नहीं बेटा, गर्मी करथे, मोला रहन दे। हाँ। पसिया हवे? पसिया हवे? कोटना म डार डरे। कहीं चल जाना। कोटना म डार डरे कथे गुरुदेव। सुसी मुसी हमर नाम। नहीं जावे गुरुदेव। कहीं कैसे चल जाना। डार में? त बात अइसन हे बेटा। हाँ, हाँ। त मैं ह निकलहूँ, टाइम नहीं हे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। हे ना? हाँ। त ऊंच नीच बर मोर मोबाइल नंबर ला रख ले रह। मोबाइल नंबर ला? हाँ, हाँ। हाँ, ठीक हे गुरुदेव। त ए रहन हमर यहाँ। ए वो, अब मोला ये सेव करे ल नी आय वो, ये मोबाइल हे, तहीं ला थो। ये सेव कर दे ओकर नंबर ला। ले गुरुदेव बताओ। कैसे करत हे? ये सेव करवात हों ना। त सेव में जलेबी उलेबी डालो ना जी, आरुग कैसे सेव खाबे? अच्छा, सेव करवात हों त नंबर ला। सेव में कहीं कुछ डालो मिट्ठी गा, तब मजा आही। आरुग सेव कैसे करबे रे भाई? कैसे खाबे? का सेव कथो जी? त का के सेव जी? अरे त मोबाइल के नंबर ला सेव करवात हों गुरुदेव। सेव करवात हो? हाँ। माने लिखात हे। लिखात हों जी। अब मोला मैं सेव करवाहूं, सेव करवाहूं कथे त मिट्ठी उट्ठी चाही, कुछ डालो जी, अइसे कहों। हमर यहाँ बाई ह का हे, कम से कम वो ह 12वीं पास। हाँ। अब मैं ह 10वीं में अटक गेंव गुरुदेव। आपकी कृपा नहीं होई त। ते ताबीज रात गंवा दे, मैं पहिना रहे हूँ तेला। फेल होते गेते। भई गुरुदेव का करे। हाँ, चलो लिखो। हाँ, लिखो, चल। हाँ, ले बताओ गुरुदेव। नौ ठन जीरो, आखिरी में सुन्न। नौ ठन जीरो, आखिरी में सुन्न। हाँ, ये हर गुरुदेव के नंबर हे। 10 अंक हो गे। नौ ठन जीरो, आखिरी में सुन्न। 10 अंक, 10 अंक होइस, देख लो। हाँ, 10 अंक हो गे गुरुदेव। हो गे? हाँ। हाँ, ये ह नोकिया के बेटा। हाँ, हाँ। एक घाव 9 कोई टच होइस, हाँ, फुल टावर, जितना बात करना है कर सकते हो, कोई पैसा नहीं कटे। मतलब फ्री बैलेंस हे ना? Free balance. हाँ गुरुदेव, हाँ वो 9, यहाँ देख गुरुदेव, ऐसन वाले सिम रखथो गुरुदेव। मैं अध्यक्ष होय के नाते ये मोबाइल नंबर मोला मिले। अच्छा, छत्तीसगढ़ शासन से। छत्तीसगढ़ शासन से। हाँ जी। त तोर शादी हो जाही बेटा, हैं? साड़ी वाला माथेर, मैं साधु महात्मा झूठ नी बोले। त जातेच हो गुरुदेव। त सुनो गुरुदेव, थोड़ा जल्दी आहू, कथा। का हे बेटा, जल्दी आहू कथस? जहूं तक सुहिल बांधू। कामे का? आज्ञा में। काबा? पाखी फूटी त झुकही तब आहूं। त आज्ञा हवन-ववन करा के आहू जी। करके आहूं, हाँ। हाँ, अच्छा। पूरा रेडी करके आहूं बेटा। ओ हवन में सुई घलक लागथे का? हाँ, सुई लागथे ना बेटा। अच्छा, तरी में डाले ला। डाले लागथे। हाँ, ठीक, ठीक, ठीक। तले में जा थोड़े। हाँ, प्रणाम कर वो गुरुदेव के, प्रणाम कर। हाव। ते ऐसे कर, गंगा ल बला। ए गंगा, गंगा। ए गंगा, गंगा बेटी, सुन ना वो। काय? ए का हे, लइका बिचारी अब यहाँ हावे। हाँ। ए गंगा, एक रहा, एक रहा, मैं बतात हूँ। सुन ना, हमर गुरु बाबा आए रहिसे। गुरु बाबा? तब? का पकवा डोकरा? ये तोरी, कैसा करा को। ओकर चुंदी मुड़ी पाक गे तो पकवा डोकरा कथे। अब वो पकवा नहीं कहा है। वो हमर गुरु दादा है, गुरु दादा। का सुन बेटी, ओकर आश्रम में रहा दिस एक झन लइका। कोन का मैं नहीं जानूं। अरे। ये कोन है का, मोर हाथ ला धरथे देख ना। अरे सुन ना बेटी, वो जामड़ी आश्रम देखे, जामड़ी। हाँ। हाँ, जामड़ी आश्रम में लइका रहा दिसे। ता गुरु बाबा चल दिस डोंगरगढ़। तब एके झन होंगे, दिन चला है। त वो हा, तो ते अइसे कर बेटी, साबुन मांग ले तोर माँ ला, अउ तूमन जाव बड़े तरिया। नहाकहू, अउ वो डाला आमा बगीचा झांका तहू। हाव, हाव। ता ये लइका ला लेके जाबे, काबर ये ह ना, अब जंगल में रिहिस हे बेटी, अब जंगल के कारोबार ला ते खुदे जानत हस, सही नहीं? कोई लोग मिले, लइका मिले, बिचारी हा कोई देखे नहीं है। अब तोला देखत हे ना, तो एकदम मन ओकर प्रफुल्लित हो गे। हाव, ता ते जा, ओला नहवा के लाबे, अउ तोर माँ खाना बनात हे, अउ मैं ह एक कनी भैंसा मन ला चरा के लाव। हाव, ले, जाव, खाना बनात हे। जा ना या, नहाबे। ए, जा ना या। त तोला नहवाव। जा ना या, नहाबे ते। कैसे नी गोठियास या? छी दई, हमला शरम लागथे। ए, का शरम या, टूरी तो हरों ना महू हा। तब शरम लागथे। जा ना या, नहाबे। नी नहाँव या मैं। ए लुगरा लपेट के नहाबे। त ये लपटे हूँ त तोला कम लगत हे। ऐसे नहाहूं मैं केस ना? नहाए बर तो लाहूं का तरिया में। सुन ना। का हो गे? मैं हा एक ठन सवाल पूछों। ए, का सवाल या, पूछ ना। पूछों, बताबे? हाव। हाव। ते काकरो सन मया करे रेहेस का या? मया काकरो सन नहीं करे हूँ मैं तो। प्यार, प्यार, मोहब्बत। प्यार मोहब्बत नइ करे हों मैं काकरो सन। काकरो सन नी होय? नहीं करे हूँ। भगवान कसम। हाँ, नहीं करे हूँ। नहीं करे? नहीं करे हूँ। आई हाय, मोला एक झन सन मोहब्बत हो गे रिहिस या। ई काकर सन या? हैं? काकर सन? हवे नहीं। हाँ? आश्रम में हाँ? बड़े जन आमा बगीचा है हमारा आश्रम में। हाँ? बड़े जन आमा बगीचा है। मैं उइचे आमा राखे जावँ, हैं? एक दिन एक झन टूरा आइस रोगहा हा, दू ठन आमा मांगिस मोला। मैं मया के मारे दे परे हों या। वो रोगहा सन मोला प्यार हो गया। तो चेहरा दिखा तो। हैं? तो चेहरा दिखा तो। कहानी, कहानी ला त पूरा सुन ले ले। हाँ, बता। 12 बजे आहूँ के रिहिस रोगहा आमा बगीचा में। हाँ। आप पे निकलिस भड़वा, दोगला, धोखा दे दिस मोला या। हाँ। तोर चेहरा ल दिखा तो। छी दई, हमला शरम लागथे, हम नी। दिखा तो चेहरा ला। नहीं, हाँ। ले दिखा नी या। नहीं, नहीं, हाँ। दिखा तो चेहरा ला। शरम लागथे ना, हाँ। देखबे मोर चेहरा ला? हाँ, देखहूं। देखबे, देख, एकदम ते घबरा जबे, हाँ। दिखा तो। मैं नहीं दिखाऊँ या। ले दिखा ना। एकदम जिद्दी टाइप से हवस। दिखा तो चेहरा ला। देखबे? हाव। ले देख। गंगा, तोर मया म झकना ना रे। कैसे? का हो गे? हैं? कहू की कहत? 12 बजे आहूँ कहे रेहे, काबर नी आए बिलाई? त ददा ह नइ भेजिस आज आमा राखे ल मोला। हव, अउ मोर प्यार ह इसने धोखाबाजी में रहि गे का? नइ भेजिस, आज मत जा बेटी, अइसे किहिस। अब मैं मर जाए रहतेंव त? हमन गाँव गे रहेन आज। गाँव गे रहेन, बताना चाहिए मोला। मैं आज जाके देखत हूँ, 12 बजे बैठे बैठे 4 बज गे। देखत देखत पूरा, ओ तो बने हो गे। ओ मोला साधु बाबा एक झन बचा लिस, नहीं तो मैं हो जाए रहते राम नाम सत्य। ले देख, बाँचे हों, मोर बाबा बचाइस तब। बाबा कथे, "ये लुगरा ल पहिन ले बेटा, अउ चल मैं गंगा घर लेगहूँ," कहिके। ओ बने होइस तुँहर घर लान दिस। अब नी लानतिस त अलग-अलग हो जातेन गंगा। तोर मया अलग-अलग तो नी होन ना, साथ में खावन ना। हाँ। हाँ, चल, चल घर जाबो, अब ददा गारी दिही नी त। दाई ददा मन कइसे नी आथे, अइसे कही। माँ कसम, बड़ जान में संग रहेन गंगा, एक कन गोठिया लेथन। ले त घर में गोठियाबोच ना। लेन बाय राम। ले त घर में गोठिया लेबो। माय वो। ले ना घर में गोठियाबो ना माय जी। गंगा। तोर मया में। देख, अभी ते हमरेच घर आबे ना, त दिन भर तो गोठियाबो भाई। मन, तोर मया म कहाँ नाक बोहात हे मोर। सरर, सरर। हरदी वरदी धर ली त। ले जाबो घर। अउ हम मन के शादी होई त नी होय? होई ना। हैं? होई ना। अउ बिहाव? होई। दोनों होई? हाव। गऊ? हाव। अउ ते हमन, तोर मम्मी पापा नी रही नी, आई तन बीच बीच में मोला बुलाए करबे। माँ कसम हाँसथस नहीं, त मोर दिल एकदम सुकून मिलथे गऊ। चल गारी दिही, जाए दे, दमन है नहीं तो। तेरे मया ने मेरे दिल पे गोदा बना दिया है रे। मुड़ी ढांक ना, मुड़ी ढांक ऐसे। अब मत खोलबे। आज तो अपन गाड़ी दे दीता। जान डाल दीता, ठीक है? हाँ, चल।